Stak' xmak li k'ak'al sbatel osile. Stak' xtakij ta jlikel nox li nabe. En estos días volví a leer un poema de Gustavo Adolfo Bécquer, este poeta español del siglo XIX, de su poema que le han llamado Amor Eterno, pero he visto también que ha aparecido como en algunas antologías como Rima 91, creo que ese es el nombre oficial, pero luego ya le pusieron el nombre de Amor Eterno. Y aquí va una versión o mi intento de traducir este pequeño poema al tzotzil. Stak' xmak li k'ak'al sbatel osile. Stak' xtakij ta jlikel nox li nabe. Stak' xvok' ta yo'lolil li balamil k'u cha'al jun k'unil nen. Skotol ta xu'. Stak' sut'on ech'el ta yik'alil li lajele. Ja' no'ox ch'abal ta xtub li ak'anel oy ta vo'one. Podrá nublarse el sol eternamente, podrá secarse en un instante el mar, podrá romperse el eje de la tierra como un débil cristal. Todo sucederá. Podrá la muerte cubrirme con su fúnebre crespón, pero jamás en mí podrá apagarse la llama de tu amor. Ahí quedó este poema, que fue un ejercicio más de traducción. Puede que algún compañero más experimentado en temas de traducción de poesía diga: "Ah, bueno, yo lo traduciría de otra forma", pues también es válido. Este es un ejercicio nada más de traducción en tzotzil. Aquí les vuelvo a leer. Stak' xmak li k'ak'al sbatel osile. Stak' xtakij ta jlikel nox li nabe. Stak' xvok' ta yo'lolil li balamile k'u cha'al jun k'unil nen. Skotol ta xu'. Stak' sut'on ech'el ta yik'alil li lajele. Ja' no'ox ch'abal ta xtub li ak'anel oy ta vo'one.